Ngoni yang suka cookies mantega barasa keju mar pake cornflakes, mari jo marapat, lia kita babeking cookies cornflakes keju. Yuhu, halo semuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian. Orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Ini cookies mantega cornflakes keju, dia pe bahan-bahan kita so se ketik ne di video ini. Kong kendoon, jangan taru kira kita pe suara yang so amper abis ini. Mar masih niat skali baisi suara bagini kang, hudodo e memang kwa. Pokoknya semangat skali mo biking cookies Natal bagini, walaupun sebenarnya tadinya nak semangat, eh tiba-tiba jadi semangat, apalagi pas mo biking konten, iyo to. Karena so berapa hari le kita nyanda ba-up konten, jadi adoh musti kase niat skali dang mo biking ini konten ini. Jadi samua tu bahan-bahan pertama yang kita so tampilkan, kita se campur-campur sampe butul-butul dia tacampur rata. Cuma nak lama karena pake gula alus le to. Ya, 5 menit kemudian, napa so jadi bagini. Langsung jo ta mo taru depe bahan kering. Ini depe bahan-bahan kering le, kita so se taru, kita mo tampilkan ta pe maksud. Aduh, amper abis suara. Napa dia depe bahan-bahan. Ya, nda pake lama, kita so se taru jo satu kali samua supaya laju, iyo to. Serta dorang samua so bersatu di dalam loyang ini. Kita kocok-kocok le ini pake ni whisker ini, mo se tacampur-campur pokoknya. Ini kita nda perlu uleni dengan tangan sih, karena depe adonan cukup lombo dang. Jadi kendoon pake whisker bagini dia masih mampu tu whisker. Nah, napa sampe so jadi bagini depe adonan, lanjut kita mo se tamba dia pe keju. Ini keju opsional ne, boleh ngoni mo pake, boleh juga nyanda. Dia pe banyak juga terserah pa ngoni. Kalu kita ini da pake 50 gram kurang lebih. Kita so parut ka sana tu keju, kong kita se campur bagini. Jadi kocok ulang sampe dia tacampur. Serta so se maso ni keju, depe berikut apa reken? Nah, apa le trek kalu bukang ni cornflakes. Jangan lupa ini cornflakes, kase ancor-ancor sadiki, pokoknya sesuai ngoni pe selera masing-masing. Supaya katu dia nyanda talalu enteru-enteru, iyo to, kita se campur-campur bagini ka sana pa dorang. Ya, ukur pokoknya sampe tacampur rata katu no, supaya dia nyanda ada tu laeng tagumpal-gumpal. Ngoni rasa-rasa jo sandiri, kalu ngoni rasa so rata, ya sudah no, so cukup jo, sama deng bagini. Kita rasa ini so rata sih. Serta dia so rata bagini, so depe waktu kita mo se bentuk-bentuk, ini kita pake sendok takar. Kita pe ukuran andalan kalu beking cookies kring, nyanda talalu basar deng nyanda talalu kecil, kurang lebih 7,5 gram. Kita cuma se ator-ator sesuai kita pe selera bagini di loyang ini. Pokoknya ngoni tiru jo. Kalu ngoni lia kita pe hasil nyanda talalu rapi, nah ngoni beking no katu sesuai ngoni pe versi. Kase moi-moi ka sana supaya dapa lia lebe gaga, iyo to, lebe cantik-cantik dang. Kalu untuk ini cornflakes keju, kita nyanda pake Wisman. Mar, seriously, ini depe hasil pokoknya enak. Tore-tore kong tetap lumer di mulu. Pokoknya mantul. Serta kita so klar kase beking-beking, kase ator-ator dia di loyang ini, kendoon. So depe waktu kita mo se taru depe cornflakes di atas. Pake akang ka sana depe atas supaya lebe moi, iyo to. Napa dia so jadi samua. So siap skali kita mo panggang. Kita mo panggang seperti biasa pake oven listrik, pake api atas bawa, suhu 150 derajat Celcius. Kurang lebih 25 menit. Ngoni menyesuaikan jo, kalu ngoni pake oven tangkring, tiap 25 menit atau 20 menit, ngoni musti cek-cek ka sana. Pokoknya nem boleh keluar dari pantauan, musti cek jang dia angus, iyo to. Kong akhirnya, jeng-jeng, napa dia, dia pe hasil yang kita da beking. Coba ngoni tengo ka sana jo dulu ini. Kita mo review satu, jangan taru kira itu da ancor-ancor sana, saking depe renyahnya. Napa dia, kita mo pela. Ah, mantul to, lia depe tekstur sana. Kong oke deh, terima kasih banyak so ba uni kita pe video. Sampe baku dapa di kita pe video-video yang berikutnya. Dadah!